Kristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho in Mate lian 12, a neu 14 pan 21 sung hi a, tua sungah bang kimukhia hiam cih leh Topa Jesu i thugenna, Pasian thu tangkona hangin a za a ngai mite nam nih kimu thei hi. Mipite hi leh Topa Jesu thugente lungkimin sang thei-in Topa Jesu tungah upna muannate nei-in ama paina nung zui nuam uh hi. Ahi hangin mi pawlkhatte hi leh, a diakdiakin Farisee-te le Herodian a kici mi pawlkhatte in ah Topa Jesu thugenna a diakdiakin zana i zak, Topa Jesu in ah Sabbath tawh kisai-in mihing tapa pen Sabbath i Topa hi. Sabbath cih pen mihingte phattuam nadinga Pasian piak hi a, mihingte in Sabbath adingin a na khempeuh sep ding hi lo hi, cihna in ah a thugenna kumpipa David in ah a gilkial laitakin ah a bawl ngeite zongin ah tua Lai Siangtho bulphuh in a gen tak ciangin Farisee-te in ah Topa Jesu tungah lungsim kawi nei-in tua mun panin amaute paikhia-in Topa Jesu bangci bangin ah thah theih nading ci-in ah lungsim kikupnate nei hi. Tua manin tua lai pan mah in Topa Jesu paikhia-in omna thu tuni lungdamna Lai Siangtho i mu thei hi. Amaute in ah a diakdiakin Farisee-te le Herodian-te kici in ah, Farisee-te cih pen tua hun lai in ah biakna lamah thuneite hi a, Herodian-te hi leh pen bel kumpipa Herod tawh kipawlin gam lamah, gam ukna lamah thuneite ahih manin biakna lamah thuneite le gam ukna lamah thuneite nih kipawlin Topa Jesu thah sawm ahi hi. Tua manin Topa Jesu in tua mun panin paikhia-in om tak ciangin mipite in Topa Jesu a nung na zui ngeingai uh hi. Topa Jesu in ama nung zui mite a diakdiakin a dam lote, natna satna neite, amaute tungah khut ngai-in damna tampi pia hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu in Pasian thu tangkona, a thugenna, nasepnate hangin mi pawlkhatte in sang thei loin amah langpan sawm a, ahi hangin mi pawlkhatte in ah Topa Jesu tungah upna muannate khang semsem in ama nung zui-in ama kitangsapnate Topa Jesu kiangah a ngahna thu i mu hi. Lam khat lam pan en leng Topa Jesu nung zui mipite in ah amau natna satna mipite pampaih ahih manin zong kici thei hi. Ahi hangin ah en taktak leng hi Pasian thu lamah thuneite ahi Farisee-te le ukna lamah thuneite ahi Herodian-te kipawlin Topa Jesu mat sawm thah sawm ahih manin Topa Jesu kim le pamah omte a ding pen nakpi takin lauhuai dinmun hi napi in ah mipite in ah Topa Jesu tungah upna muanna nei-in ama nung na zui veve uh hi. Lai Siangtho atpa mi siangtho le nungzuipi Matthai in zong hih dinmunte a muh tak ciangin Topa Jesu dinmun pen kamsangpa Isaiah gen mah bangin a lian 50 a neu nga panin ah sim toto leng Topa Pasian in ah ama i nasem thumang mahmah silapa, ama i lungkim mahmah silapa hi. Mite na simmawh in, bawlsia in, maizumna cilphihna thuak zongin ama in ah tuate let ngat lo in ah a thuak tentan hi cihna thute na mukhia ahih manin a tawpna lamah Topa Jesu pen Pasian teelsa ka lungkim mahmah ahi hi. Amah pen a kituancilsa pumpengte koihtan lo dinga, a mit dektak mei zong sumit lo ding hi. Ei leitung mihingte a kituancilsa pumpeng banga a kitan dektak natna satnate zongin, haksatna buainate a zongin om hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in tuate eite pen koihtan loin, tham loin ah koihtanna sangin eite hong panpih, hong don, Pasian pan hong pai Messiah ahih lam nungzuipi Matthai in ah na mu in ah hih bangin ah na gen hi. Amah in ah hih Pasian tapa, Pasian sila Topa Jesu Messiah in ama nasepna pen hih leitungah thumang thutanna in a uk matengin ah a nasepna khawl lo ding hi ci-in ah tuni Lai Siangtho mun i sim a tawpna lamah i za thei hi, i mu thei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu nasepna in ah hih leitungah thumang thutanna in a uk theih nading, gualzawhna a ngah nading in ah manna a sem hi a, eite in zong Topa Jesu nungzuite ahih manin nuntakna sungah Topa Jesuh nungah zui-in, tuni mipite mah bangin eite in haksatnate tawh Topa Jesuh nung zui-in, i gamtatnate ah zong thuman thutanna tawh kidimin, Pasian deihna gam, Pasian deihna bangin ah i nuntaknate a nungta khia zo tanu tapate suah zawh nading in ah i biak Topa Pasian in mimal khat ciat tungah thupha hong piaksak ta hen. Amen.